Dami ngasang kae, ema, amang, ase kae pang olo ngaung musi Desa Benteng Tubi. Ai one mai berjuang dite, pu'ung tau ngolo main. Nenggitu sai wan leso ho pilih one tanggal 11 bulan 11, bulan berhasil. Main ite, main dite. Hitu mangan nggo ga ole. So'o kudu lantik. Ai gereng suara ada ema pemerintah ata te tiket kan. Sehingga one leso ho'o bo, hitu gelantik. Hitu kudu penuh dite ema lai one Desa Benteng Tubi. Kot kali ite cai le mai kabupaten. Ite te keta manga reweng banan dami ngasang ema lai, ase kae pang olo ngaung musi Desa Benteng Tubi. Setitis wae haju ho itu ngasang curu ite ngasang ema kepala Desa Benteng Tubi. Ho kepok dua. Yo. Yo, manga kole neng le laki ngasang anak, ngasang ase, ngasang pisang. Ai yo ita no. Cumang aku bangkan, kali cumang lihat itu. Bele ma hitu, be tae ada aturan, ai toe nganceng ko tosokan. Taen ka harus apa demokrasi. Hitu nol. Bele ma hitu. Bisi wekir kole dite kurut ngasang taen ko ga. Kurut ka. Buruk sama apa? Sama rong. Toe buruk bon dite hitu kan. Kalau bulan 11, tanggal 11, ntaung 2021 berhasil. Kole-kole balik dia ata gusi. Ese popo, ata popo orang harga. Landing bele ma hitu. Ai toe nganceng poli nenggitu kan. Ai makin ema pemerintah tapi tambah ya. Itu nggak santai aja ya. Turut lampi, turut sah nggak santai. Nggak santai kata. Mana biar nih? Buat dia, Pak, iga kulit. Kurang santai ngolah. Ema. Abi cek ai. Koli kaki lagi. Aku ngasang tae ya. Caun lanjut nonton toko desa. Bokot curu keta buka kulit ngasang anak lai. Toe ma banan oda ma. Jadi kita ngasang ase. Terima kasih banyak ya. Ngaji aja. Oh, kalau kuat dah. Toe rebang kanang. Waktu tuak ga, tadi te bo ma. Seban kedan. Kuat. Anak, nia porong one mai dite kakor koe neho lalong ite one kantor. Kudut toda bolo ki gami ngasang ema, kudut weang gerak wancing garing one tugas dite selama 5 taung. Bolo ki gami ngasang ema di, kudut weang gerak. Pelan, pelan. Pelan. Ami komando ne karo do lako kat. Kasih dan, Tuan. Kasih. Ya, lako. Asi di ana. Mea star dia ho bahaya ga. Ya. Ya, lako. Pada boy tiga, pada boy tiga. Tik ke jange, onge jango. Te anak ke jange. Onge jango. Cain poli lantik ke jange. Ke jange, ya onge jango. Ku cain poli lantik ke jange. Onge jango, main akal ite anak ke jange. Kameramen ke jange. Eh, ya. Age jage jage. Oi, oi, mai. Ese asa sina. Age jage jage. Eh, go tuan waktu kage jange.